আমার মোর পূর্ববর্তী বক্তা উদয় সিংহ যেতা মাতল, এতা পিছে আমি কি রকম করে আর কিতা। মাতল প্রধান আমার তার আগেকার বক্তা আমার রাজেশ গিরকে। ঔহানরে মি বারো মি করা। কিয়া বুল্লে আমার এতা পারা, আমার সমাজর যেগরে আমি পথ প্রদর্শক করিয়া, যেগরে আমি সমাজর চিন্তা করেছে আমি নিংকরিয়ার। আমার জাগরণর কোয়াগো যেসাদে মুকুন্দ দাস চারণ কবি অছিল। ঔসাদে অবস্থান আছে আমার। ঔ গিরকগর জন্ম পালন করতে আমি আমার যুব সমাজরে ইনভলভ করে নিয়ে। এহান আমার ডাঙর ড্রব্যাকহান। তাতে এহান সম্পর্কে আমার কাছে জ্ঞান করতে পারে। ঔহানলো মি অনেকদিন আগে ঋতিকান্ত রাজকুমার তার কলেজর ডিগ্রি থাকে, উগরে মাতলু তুমি তুমার কলেজে আলোচনা নাই, তুমার ছাত্র তুমার কথা বলতে পারে। তে তুমি মিটিং আহান খালি অর্গানাইজ কর, সুবিধা আছে। ঔহান অইলে আমি কথা আরম্ভ আমার মাঝে সুবিধা। আমার সমাজ সম্পর্কে, আমার সমাজর যে জ্ঞানী গুণী গিরিগিথানি আছিলা, ঔতার সম্পর্কে খানি আর দুই কথা আছে, অনেক রিকোয়েস্ট করলু, কিন্তু এহান সম্ভব আর নাই। মিটিংতে কিন্তু মিটিংতে অয়া যারগা। কিন্তু এই যে আমার যুব সমাজ, আমার কামে তার মাঝে আমি বরানি নারলাং, এহান আমার মোর ডাঙর আক্ষেপ আহান, মোর এহান মোর বরানি খাই। মি প্রত্যেক সভা সমিতি, মেজরিটি সভা সমিতি এহার মাঝে যাবে যে আমি আমার কোনাক প্রজন্মরে আমি আমার এহানে আকৃষ্ট করি। আমার সময় বানাতে কিহান আছে? আমারে মিটিঙে জিগা বুলে আমার মাতে। আমি নিজে মিটিং আহানাত গেলেগা, আমি আমার সমাজর গিরিগিথানি সম্পর্কে হারপানি, আমার সমাজর আমার ডাঙর মানু যেতা আছি, তার মিটিং দেখা, তার চিন্তা। আমি নিজে ইচ্ছা করে গেলাংগা। কিন্তু আজিকালিকার সমাজর শৌ এতা কিহান এই নিজর সমাজর সম্পর্কে সম্পূর্ণরূপে উদাসীন অয়া আছি। তে এরে যে নোয়ারাহান, এই নোয়ারাহান জিততে গেলেগা আমারতা খানি পরিশ্রম করে। পরিশ্রম করে যাবে, না করে করে। মাতে না করে, আমি গীতাহান যেহান আমি সব করে পাকরি। গীতাহান পাকরতে গেলে আমি দেখিয়ার অর্জুনে মি যুদ্ধ না করতৌ বুলিয়া তার হাবি বেলিয়া আছে। মি যুদ্ধ না করতৌ, মি মোর ভীষ্ম, মোর দ্রোণাচার্য, মোর বেইবুনি, দুর্যোধন মি মারে নারতৌ বুলে ইয়ে করে দিয়ে। কিন্তু ঔ যে অর্জুনরে ভগবান শ্রীকৃষ্ণই তার বিভিন্ন উপদেশ দিয়া ঔ অর্জুনরে সম্পূর্ণরূপে বুলিয়া মাতুয়া পারছিল যে "স্থিতোস্মি গতসন্দেহঃ করিষ্যে বচনং তব।" হে প্রভু, মি এবাকা মনহান স্থির করলু, মোর সন্দেহ যেতা আছিল, উতা হাবি গেলগা, মি এবাকা যুদ্ধ করতৌ। এরে যে অর্জুনরে যে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ যে বুলা পারেছে, এরে বুলা পারানির চেষ্টাহান আমারতা করানি লাগবে। এ যে চেষ্টাহান, এই গোকুলানন্দ গিরকে উপাদা করিয়া গেছেগা। অজ্ঞান আধারে না ঘুমজিতায় করতে দিলে মাতিয়া, আমারে সজাগ আহান করেছে। কিন্তু বারো আমি ঘুমজিলাং। বারো অজ্ঞান আধারে আমি ঘুমজিলাং। কিয়া বুল্লে আমার সমাজ, আমার সমাজর সম্পর্কে আজি ইয়ে নাই, সচেতন নাই। কারণ মোবাইলর ইয়ে অইল, উবেদে কিহান আছে, হিন্দি এলা, এ দালনিয়া মহিলা, এবার টোটোরাত দে বিয়া। আজিকালি গাড়ি গায়রা পেইছি, টোটোরাত দে বিয়া, আমার ঠারলো নাউ টটরতারা, দ্বিয়গি টটরতে। যেতা বারাদে গিয়া আছি, তানু তো বারাদে আছি। কিন্তু এইতা আমার টাউনর ভিতরে যেতা আছি, বা আমার গাঙে যেতা, উতা বারাদে নিকুলে দ্বিয়গি হিন্দিলো টটরতারা। নিজর ঠারলো না টটরতারা। অতে এরে এহান সম্পর্কে আমারতা খানি আর। আজি যদিও জিনিসহান খানি আর বাড়া গেলগা, কিন্তু এহান আমার সমাজর অস্তিত্বহান রক্ষা করানিরকা বুলে এহান চিন্তা করানি আমারতা নিয়াম করতে। অতে গিরিগিথানি সময় অতে এই ব্যাপারে মি আমার কর্মকর্তা, মহাসভার কর্মকর্তা বুলা, আমার সংস্কৃতি পরিষদর যে কর্মকর্তা বুলা, সাহিত্য পরিষদর যে কর্মকর্তা বুলা, এতা এই গিরিগিথানি এতারে মি এহান বারো অনুরোধ করুরি। নিয়াম সভাহান ডাঙর করে করানির দরকার নেই। কতগো শৌরে ডাহিয়া, উতার মাঝে আমার গীতিস্বামী গিরকর কবিতাহান পাকরিয়া হুনি। তারপরে বুজা দিক গীতিস্বামী গিরকে কিসাদে কালচার মাঝে এতা মাতে চিন্তা। এসাদে করে, আর উকাউ কাউ সব ডাঙর করে করানির দরকার নেই। উরে স্ট্রিট কর্নার মিটিং বুলিয়া যেতা মাততারা। কমিউনিস্টে ডাঙর য়ারি না, তানু স্ট্রিট কর্নার মিটিং করিয়া মানুর ইনফ্লুয়েন্স আনে, ইয়ে করতারা। উসাদে আমারতাও উসাদে সৃষ্টি আহান করানি লাগবে। ঔহানাত অবশ্য স্যাক্রিফাইস যেগই করতে, স্যাক্রিফাইস করানি লাগবে। নিজর এই যে ইগোহান যেহান, এই ইগোহান বেলিয়া, না আমি মোরতা করানি লাগবে। যেহেতু এবার মোর সম্মান পার্সোনাল যেহান, ব্যক্তিগত সম্মান থানার কারণে মোরতা এহান করানি লাগবে বুলে উসাদে মনোভাব আহানলো আমি করতে পারি। আশা করি আমি গীতিস্বামী গিরকর যেহান উদ্দেশ্য, যে মনহান, এই যে তার কবিতা, কবিতা গাই করেছে, আমার জাগরণ গাই করেছে। তারা আমি কথা, গিরিগিথানি ধন্যবাদ জানিয়া, ধন্যবাদ। হাতে কাকাউরে মুঙর ডিসেম্বরর 1 তারিখে অনার জাগাহান নাই শিলচর কলেজে স্টুডেন্টরেলো। অইতই এহান বাক্কা মানু এতা হাবি হায়ার সেকেন্ডারি বারো ডিগ্রি হোল্ডার মিলিয়া তানুরে প্রশ্ন করতাই উসাদে ইনভলভ করলে আর কি, বাসবি দিয়ে আছে নাই লগে। আপনাদের অশেষ ধন্যবাদ। থাংনাত আমার পরবর্তী বক্তা, আমার বেতার শিল্পী বেলী সিংহ আজিকার সম্বন্ধে মনে মাতানি কেমন প্রেমী। এই গীতিস্বামী সম্বন্ধে দুনিয়ায় আইয়া আমি জাগরণ করে দিছিল। জাগরণ করেছিল আর আজি আমি এ স্তরে আনা পাইয়ার। যদিও সাদে জাগরণ নাই হয়েছে, আমি এ স্তরে আনা তাই করি। কিন্তু মোর সাবজেক্টর লগে মোর খানি এহান, যেমন গীতিস্বামী যেতা আমার জাতীয় জাগরণ করানিকা বুলিয়া গাঙে গাঙে, ঘরে ঘরে গিয়া গিয়া তা জাগরণ করলো। কিন্তু মি আনা মাঝে মোর বক্তব্য আমার মানে ভাষা যে আমি আমার সঙ্গীত, দরকার দিয়া সংস্কৃতি পরিষদ, তো সংস্কৃতি এহান লইয়া আমি আমার জাতর পরিচয়। কারণ আজি আমার মি মোবাইলর দুনিয়ার আগোই, এলা দিতারা হবা, এলা দিতারা হবা, এলা কি হবা লাগে, হুনতে নুং লাগে। কিন্তু একত্রিতভাবে অয়া যে আমি জাগাহানাত গিয়া ফৌনি, কোনো আমার কাম না অইল। যেমন আজি কত দৌড়াদৌড়ির ভিতরে আমার এই যে এতা করিয়া আমি দেখিয়ার এতা। অহানতে মোর কথা অহান যে এবাকা যেমন আজি যে নিংসা এলা দিল গায়িকা, অহানতে খানি মাতানি মনে অইল, যে এলা দিল নিংসা, নারগর নিয়ামপারা সভা, এবাকা থইন বাকি আছে। আর এসাদে সাদে ভিতরে ভিতরে যদি হমা হমা থাইতে, তাইলে আমি যদি কালেকশন করিয়া আনিয়া যে জায়গাহানাত নিয়া পুলকরিয়া যে আমি যে আগ বাড়তাম, অহান আমি নুয়ারলু। বহু চেষ্টা করলু মি, চেষ্টার অতিরিক্ত, রেডিওত যেবাকা আঞ্চলিক বর্ণালী প্রোগ্রাম দিলা। ওপেইত মি যেতা যেতা বাগানে তো ছাত্রছাত্রী তানুর লগে গিয়া আমি পাঁচহান প্রোগ্রাম দিলা। তাই আমারতা মাঝে নিয়ামপারা পয়সা তো চিন্তা। ও সময় আমারে 1800 টাকা দাম দিলা। প্রোগ্রাম এহানর। আর আমি মানু অইতাই 20 লুকতে 21। কারণ যেতা যেতা বাজেইতাই, আমারতাই নাগই, আমারতাইতে বাজানির সেই ক্ষমতা নেই, রেডিওত মিয়া বাজানির সেই ক্ষমতা নেই অহানতে। মানু অন্যতারে আমি হায়ার করে আনানি লাগে। হায়ার করে আনতে গেলেগা, তানুর এক, মানে, তিন আনে লাগা দিলে তাইলে 2000 নিতে লাগা। ও জাগাত আমি 1800 দিলাম, আমি কিসাদে আনাইতাম। কিন্তু আমার লগে তানু মানে ক্লোজ, আরো তানুরে আমি 500 টাকা 500 টাকা করে দিয়া দিয়া, তানুরে দিয়া, বাকি খরচপাতি হাবি নিজে বহন করিয়া, সো তারা আনানি না থনা হাবি বহন করিয়া মি গেলু। মি জিতৌগা, এবাকাও জিতৌগা, মোর কোনো আপত্তি নেই। কিন্তু মি মাতানি মনে অইতা, মানে শেয়ার করানি মনে অইতা যে মি এ জাতে না জরম অয়া মি মোর জাতর ঠিক জাগা অহানাত মি ফৌকরানি নুয়ারলুগা, মোর হুকাং খুলা খুলি যেতা গুণী আছি, এতারে মি জাগাত নিয়া ফৌকরানি নুয়ারলুগা, এহান মোর দুঃখহান। বারো আজি মি বাঙালি সমাজে এর রিসেন্ট 2023 অক্টোবরে বহুত চ্যালেঞ্জিং ব্যাপারহান। মি এবাকা মোর এইজর লগে মি এলা দেনা, অনেকে মাততারা বেলীদি নারগো বাগিয়া নেই, এলা দেনা নুয়ারি, এসাদে নানান ধরনর কথা, ঠিক আছে? কিন্তু মি হারপাসু মি কিহান। তো 2023 অক্টোবরে যেবাকা রেডিওত্ত তানু নেটে আইলা যে, যেগই যেগই আসি উগোর নাঙহান দেসি, প্লাস অল সাবজেক্ট অডিশন। বুলে অহান দিলীপ গ মোরে বাগিল, "দিদি, ও নাঙহান আছে?" বুলে, "আমি উদ্যা ত্যাগ করলি আছো।" আর ও হুদে দিলীপদা মানে আগো আর আতা নিয়া আগো। "কিতা অতা" বুলে, "আমরা হাই অল সাবজেক্ট অডিশন দেনাকা বুলিয়া দিছি।" ও অহান অতা বুলে। মোরে তানু 12 বছর ধরিয়া নজরুল প্লাস ভজন, এ দুই সাবজেক্টর তানু মোরে মানে ইয়ে হয়ে থসি আর কি। কিয়া থসিতা, মি লোকগীতিত মি গ্রেড পাস অহানে, A গ্রেড পাস অহানে। A গ্রেডর পেমেন্টহান নিয়াম, বারো এতার লগে যদি এ সাবজেক্টহান বইতারা তাইলে পেমেন্টহান নিয়াম অইতই। যেতাকা বুলে মোরে ক্লোজ করে তানু এ দুই সাবজেক্ট থসি। থসি অহানতে মিতে এবাকা হাবিতো না, রেডিওত্ত মোরে, আদৌ রেডিওত্ত মোরে নজরুলে ভজনে ক্যান্সেল করলা কি না করলা, মি তার কাগজ আনতে দেয়, হাবিতো না। মিতে কাগজহান না দিলাতে হার নাপেয়া থাকি, কারণ মাতুরি কিয়া মোর ভজন না ধরাই, তার লোকগীতির লগে চাঙ্কে, "এক চাঙ্কের মধ্যে দুইটা দেওয়া যায়, কেন দেওয়া হয় না?" "বাজেটের জন্য।" আচ্ছা। ও লগে লগে মি জেনারেল এপ্লাই করলু। এপ্লাই করিয়া দুইহান সাবজেক্টত এপ্লাই করি। এপ্লাই করানির পিছেদে দুদিন পিছেদে স্টেশন ডিরেক্টরগো ফোন করিয়া মাতের, "আপনি কি বেলা সিনহা নাকি?" বলে, "হ্যাঁ।" "আপনি কেন এপ্লাই করেছেন?" বলছে, "কেন করবো না? আমি তো জানি যে আমি এখনো কোনো ক্যান্সেলের কোনো কাগজ পাইনি, তো আপনারা তো দেননি এটা আমাকে, আর আমি কি করে প্রোগ্রামটা পাই না সেটাও আমার জানতে হবে, যার জন্যই আমি এপ্লাই করেছি।" "না, আপনি এপ্লাই করার কথা না তো, কেন করলেন আপনি?" "কেন করবো না আমি? আপনারা যদি আমাকে ওই ক্যান্সেলের যদি কাগজটা দিতেন তাহলে বুঝতাম যে না, আমার প্রোগ্রাম ভালো হয়নি, এর জন্য আমাকে ক্যান্সেল করেছে, কিন্তু ওই জন্য তো কাগজ পাইনি, এর জন্যই আমি নতুন করে এপ্লাই করলাম।" "শুনুন, আপনি আর কাগজগুলো নিয়ে আসেন, কালকে পরশু আপনি কাগজগুলো নিয়ে আসবেন, আপনি যে পাস করেছেন, রিস্ক্রিনিং 3 বছর পরে পরে যে হয়েছিল, ওইগুলোতে পাস করেছেন, ওইগুলো কাগজ নিয়ে আসবেন।" তা বললাম, "ওইগুলো তো আমি আনতে পারবো না, কারণ আপনারা জানেন যে বরাক ভ্যালিতে কীভাবে ফ্লাডটা হয়েছিল, আমার বাড়িতে মাথার উপর দিয়ে জল, আমি নিজের প্রাণকেও বাঁচাতে পারবো কিনা না, এই ধরনের কথা, আর আমি ওই রেডিওর কাগজগুলো আমি কোথা থেকে পাবো?" কিন্তু আসলে আমার সাথে আমি গজে তুলে আনছি। আমি বললাম, "ঠিক আছে, আমি দেখবো।" "না, আপনি একটা টুকরা হলেও নিয়ে আসবেন।" "আচ্ছা, ঠিক আছে, আমি দেখবো, খুঁজে টুজে দেখবো আমি।" 3-4 দিন পিছনে দেখবো, যে আমার কি মনে হলো, "শুনেন, আপনারা ফাইল থেকে তো পাবেন আমার ইয়েটা।" "ফাইল তো এখন আর কাজ করে না, কম্পিউটারে সব কিছু নেওয়া হয়ে গেছে।" "তো কম্পিউটার খুললেই পাবেন আমার ভজন আর নজরুল আছে কিনা না।" মি ফাইটিংহান কিসাদে করলু অহান মি মানে শেয়ার করানি মনে অর, বাঙালি এতাই হাবি হারপাসি, কিন্তু মোর মানু এতাই আগোই মোর কথা মানে হারপানি নুয়ারেসি বা মি মাতানি নুয়ারি যে মি কিসাদে ফাইট করিয়া হাবি কথা। মোর এতাকা বুলিয়া মি ফাইট করতে করতে পাঁচহান প্রোগ্রাম করানির পিছেদে আরাকতা গিয়া পরিয়া বুলিয়া গিয়া হমিয়া কি নানান বিচিকিৎসা মহাসভাত তো হাবিহান জীবন বিশ্বাস, দেবেনদা সব মনে এতা হাবিহান গেছিলাম। তো ঔসাদে করার পিছেদে আমি গেলু, আমি বলি, শুনেন, আপনারা কম্পিউটার খুলেন, কম্পিউটারে পাবেন আমার সাবজেক্টটা। বলে, "ঠিক আছে।" তো গেল। তারপরে, "আপনি কাগজ নিয়ে এসছেন নাকি?" আমি বলছি, "কী করে কাগজ নিয়ে আসবো? কী করে আনবো আমি কাগজ? আছে, আমার আছে। আপনারা আগে কম্পিউটারটা খুলুন তো, আমার আছে কি না।" কম্পিউটার খুলে পিছেদে দেখলা, আছে। "শুনেন, আপনি জেনারেল দেবেন না, আপনি গ্রেড পরীক্ষাটা দেন। চারটা ভজন রেডি করবেন, চারটা নজরুলগীতি রেডি করবেন। ডেট দেবো আমরা, এটা রেকর্ডিং করে পাঠাবো। নজরুল যাবে ক্যালকাটা, আর ভজনটা যাবে দিল্লিতে।" ঠিক আছে, তো ডেটহান দিলা, আর মি ঔ মতে মি গেলু, গিয়া রেকর্ডিং করলু, ক্যালকাটা যাবে বাংলা, দিল্লি যানার পিছেদে রেজাল্ট তে থক করে না আহার, বছর, 1.5 বছর লাগের তা। তো যাই হোক, 5 মাস পিছেদে হঠাৎ একদিন মোরে রেডিও তখন করে, মোরে না পেয়া মোর বেয়করে ফোন করে, আমার দিলীপ, "দিলীপদা, বেলীদিরে ফোন করে পাওয়া যেতেছে না।" "কেন, কী হয়েছে?" "এইরকম এরকম, বেলাদি, সাতজন নজরুলগীতি।" সাতগই দিলাং তা গ্রেড পরীক্ষা। বাহ, চমৎকার। ঔ সাতগির মাঝে মি আকখুলিগো, মি খুব অদ্ভুত, মোর মানে ইমান তো বেগুনি মোর ঔ জিনিসহান না ভিতরা। এদিন তে মাতে মি কান। বেলীদি কোনোদিনও শ্রদ্ধাঞ্জলির মাঝে গান দিয়া, শ্রদ্ধাঞ্জলির মাঝে গান। আচ্ছা, এর পিছেদে মি ডাঙর করে মি মাতানি নালাগো, মি চাউরি তা যে মোর নেক্সট জেনারেশন, এতাই জমিয়া যখন হিকানি, কিসাদে করে যানা, কিসাদে আগুয়ানি, এই জিনিস এহান মি মাতানি মনাউরি, কিন্তু মাতানির সেই জায়গা নাপাউরি। এর পিছেদে ঔ করিয়া পিছেদে মি দিলু, যানার পিছেদে মোর বেয়কে ফোন করে মাতলো, মেজদিরাং ফোন করে মাতলো, "মেজদি, বেলীর ফোনহানতে কিতা?" কি জানি কিতা আছে, মাতলো না তো। "ঐ বেলী, তোর ফোনহানতে?" তারপরে, "কি বা, কি ও?" বুলে মাতলো। আর পিছেদে "ঐ তি একটা রেকর্ড করেছত", বুললো তা। "কিহান?" "সাতগই নজরুল দিলাগা আপগ্রেড পরীক্ষা বাঙালি, উতার মাঝে তি আকখুলিগো, দীনবন্ধুর জিলক তি আকখুলিগো, তি পাস করেছত।" বাহ, চমৎকার। এর মাঝে কেউ কেউ তোর হৈমন্তী শুক্লা, ইন্দ্রাণী সেন বোর্ড। এ বোর্ড এহানর হাদিগত মি সাতগির মাঝে মি, ছয়গ বাঙালি, তার মাঝে মি মণিপুরী আগো। এ মণিপুরী এগো মি আকখুলিগো। চমৎকার, চমৎকার। চিত্রাঙ্গদা গেলাম, যে আছে। পিছেদে আর 1-2 মাহা পিছেদে আহিল ভজনরহান। যেবাকা নজরুলরহান আহিল, পিছেদে মোরে স্টেশন ডিরেক্টরে ডাকলো, যে আপনি একটু আসবেন তো, গেলুগা। হাবিহানে বা যেতায় যেতায় পাস করেছি তায় হাবি মিষ্টি মুষ্টি নেগেছি। এহানতে মোরে মাতারা, "বেলাদি, তুমি মিষ্টি খাওয়াও।" তাহলে মি বুলুহানতে, আমি মিষ্টি টিষ্টি না গো, তোমরা ওইখান থেকে একটা দেখবো আগে। হ্যাঁ। খিচুড়ি ডালনা দেখবো, আমি সব রেখা পাই। আচ্ছা, এর পিছেদে স্টেশন ডিরেক্টর ডাকলো আর গেলু, আমি বলছি, "স্যার, আমাকে ডাকছেন?" "ডাকছি, বসুন, আপনি বসুন। আপনি আমার রেডিও স্টেশনে একটা রেকর্ড করেছেন। আপনি যেহেতু নন বেঙ্গলি মেয়ে, বিষ্ণুপ্রিয়া নন, মণিপুরী মেয়ে আপনি। ইয়েস। আর আপনি বাঙালি। 1 মিনিট। আচ্ছা, ঠিক আছে। 1 মিনিট। তো আপনি যখন মণিপুরী মেয়ে হয়ে বাংলাতে, আমার স্টেশনের মধ্যে সাতজনের মধ্যে একজন আপনি পাস করেছেন, আপনাকে আমি স্যালুট জানাচ্ছি।" বাহ, চমৎকার। কিন্তু মোরে ঔগো স্যালুট জানাইলো, মি খুশি না অসু না। ঔ মুই তা মোরে দিল হান খুশি না আছে। তার 2 মাহা পিছেদে মোর ভজনরহান আহিল আপগ্রেড। বাহ। তাহলে মি এবাকা কয়হান, ফোকে, নজরুলে, ভজনে, তিনোহান আপগ্রেড। যে মি আপগ্রেড অয়া মি, মোর তো আর কতদিন বা আর কত বয়স থাকতে মি থাকি, হ্যাঁ। নেক্সট জেনারেশনরে মি চাউরি তা, যে এরে লাইন এগদে গিয়া গিয়া, হিকিয়া, কিসাদে যানা, রেডিওত কিসাদে যানা, কি সাবজেক্টহানল গেলে কিহান, তুমি চেষ্টা করো, কিন্তু আগ্রহ না, না, ঔ বেলীদিরাং যানাতে। আমি রাইতাম, তাম তাম এলা দিয়া উঠে গেলাম। যে বাবা, মি এলা গীতিস্বামী রান্না মাঝে যেসাদে তা জাগরণ করেছে আমার মানু, ঔসাদে মিও মোর, গুড, গুড। তা, মানে, নেক্সট জেনারেশনরে মি জাগানি চাউরি তা, যে তাহলে তুমি এ সমাজ এহানর, কমসে কম বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এবাকা রেডিওগত নেই আর বুলি। হ্যাঁ, তো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কাউকে হমি গিয়া দিয়া। মি চাউরি তা ঔহান। আনতে, জাগরণ আনতে আমার গীতিস্বামী অজায় করিয়া গেলগা। মি তারে মি স্মরণ করিয়া মি আজকাল নিয়ম পালন করে না পারে। মি বহুত দিন ধরে মোর আশা আছে যে, না, না, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, এগো তো মাতানির উপযুক্ত কথা। আমি মূল্যায়ন মোর করার সাহিত্যিক করার সম্ভাবনা নেই। অশেষ ধন্যবাদ, সেই ঘোষণা করে। এবং পরবর্তী আমি আমার যুগেন কাকারে অনুরোধ করতাঙাই, কাকা, আপনি মঞ্চ